Cinco. La conoixetz? Sí, ye ella. En anyadas, s'heba dedicau a replegar-las. Como simients, las heba alzau, mantenendo-las vivas, precurando-las ras miudas. Como simients. Porque barruntaba que en un futuro no guaire leixano sería menister espardir-las de nuevo. Y rechitarían, perque a la fin y a lo principio son inherents a o ser humano. Y s'heba dedicau a replegar-las d'a fuent mas fidedigna: as yayas y os yayos. Tien-la viva, tien-la present. Para cuenta d'ella, ye important. José Luis, yes astí? Cosirar. Paco? Paco? No dixetz que se pierda, que o suyo sentir permaneixca perén. Astí yera ella, replegaire, a replegadora de parolas. Y no'n yera sola. Una colla de chent, de mullers y hombres, veyeron tamién la necesidat de recuperar-las. Parolas. As parolas. Ixas guardianas que acarrazan a sapiencia, guardianas que han iu replegando a esencia, o esprito d'o que caleba recontar, compartir, ta construyir y fer camín chuntos. As parolas con alma corren o periglo d'esmoscar-se. Hola? Buen día. Yo quereba... Y m'han dito que talment astí... A yo me fería goyo cautivar o sentir de comunidat, de cosirar-nos entre nusotras y nusotros, o construyir chuntos. Ixas parolas, que seguntes qué sectors u ta seguntes qué fins, no interesa que se mantiengan. Interesa que caigan en l'olvido, que blinquen d'a memoria. Y, mas a mas, si son parolas que son la sapia d'un pueblo, d'o sentir d'un pueblo. Parolas que levan apegada la traza de charrar d'a chent d'antis. Parolas que fan parte d'ixe ancestral tresoro d'una lengua que luita por pervivir. Ixa traza de charrar no ye permitita por as zarpas d'o poder, y a uembra d'a vergüenya fa que siga preciso amagar-las, meter-las baixo as piedras de casas espaldadas. Ta construyir un mundo bofo, de parolas sin alma, parolas ixutas, parolas vuedas d'esencia, pero plenas de control. Amor. Pueblo. Coherencia. Respeto. Vecindat. Dignidat. Mesura. Resiliencia. Templanza. Humanidat. Parola. Sapiencia. Gratitut. A parola ye o nuestro legau. Son o nuestro legau. Pero astí yera ella, a nuestra replegadora de parolas. Y si la metemos a o sol? Vale, no?